ایتأ داد بزه: این گاب کییه؟ همه بوگفتید انه سیم قاطی. اسه چی بو؟ می سر اوزا کوک نوبو، کمر بیجیره می شینه چول ببو. حقٚ حیساب بخوأستیدی فندمه. دوغٚ دوشاب بخوأستیدی فندمه. یعنی اگر بدأشتی بیم جا دییم، خودا دأنه یک شی وسی سک زییم. بوگفتمه گاب از شوما بختره، هیزار جوری نازٚ مرا می‌بره. خیال کنید نانٚ مرا میدخید، نیشتی بوجور شمری مره داد زنید. کم جوشن نوبوم ولی وا بموم. می فارسی‌یم خوب نوبو، کوتا بموم. گازٚ شکره کونان ویریشتید مره، لج لجٚ سر گاب بینیویشتید مره. گازٚ شکره کونان ویریشتید مره، لج لجٚ سر گاب بینیویشتید مره. کیخودایم دستاسینه لا بزه، زیرتی مره گابکی ایمضا بزه. او زردٚ ریشیرم خودا نسازه. او زردٚ ریشیرم خودا نسازه. بزین مره گی تی زبان درازه. ا مردومانم کی دهن چاکیدی، وخت بیأفید همه‌تأ زوحاکیدی. اوه، تو نأنی چی کشم ا روزان، نیشتاوه کافر، نیدینه موسلمان. شب تا صوبٚ سر ایتأ چوم نوخوفتیم. نیشتیم و هی می دیلٚ امرأ گفتیم، ان تره ویشتر کونه دیل ناگران، ان تره ویشتر کونه دیل ناگران، چره تی هوادار نییدی شاعران؟ یعنی یا زندان ایسه‌بید یا غوربت. یعنی یا زندان ایسه‌بید یا غوربت، هن دوتأ جای گیلأنی به زحمت. الباقی‌یم گوشه‌نیشین بید همه، شادم جٚه سرنیزه کودید واهیمه. ممدلی افراشته، حسین کسمایی، میرزا کوچی خانٚ نفس فخرایی، غلامرضا مرادیٚ بی‌وفا، مجیدیان، شاعرٚ سوماسرا. نسیمٚ گیلانه کشه شهنازی، نسیمٚ گیلانه کشه شهنازی، اونکی خو عمره پوچه کود سربازی. پیرکاری‌یم ها درده مبتلایه، پیرکاری‌یم ها درده مبتلایه، تا وختی کی سربازه بی‌صدایه. مرادیانٚ کیتابٚ ایجگره، مرادیانٚ کیتابٚ ایجگره، اونم نشأ دئن ا روزأن هیزره. تیمورٚ گورگین، تیمورٚ گورگین انونٚ شگرده، تهران ایسه تهرانٚ گیلٚ مرده. فارسی کره قورخ کونه خومامه، فارسی کره قورخ کونه خومامه، نأنم چره فارسی بنه خو نامه. رحمتٚ موسوی امی سروره، رحمتٚ موسوی امی سروره، گیلکی شعر اگر نگه بختره. مالی‌یم غزل نیویشتن دره، غزل غزل عسل ولیشتن دره. علی خداجو گیلکی بد نیگه، علی خداجو گیلکی بد نیگه، اما دأنم خو فارسی انقد نیگه. فریدونٚ نوزاد امی میأنه خیلی زماته مره تاسیانه. دایی ابوالقاسمٚ منتظری، اونم نأره حوصله‌یٚ شاعری، اونم نأره حوصله‌یٚ شاعری. بارورٚ انزلی‌یم هتویه، بارورٚ انزلی‌یم هتویه، دایم دوکانٚ میزٚ پشت ولویه. ایتأم ایسه کی من و اون قاریمی، ایتأم ایسه کی من و اون قاریمی، کس‌کسه انگار کی طلبکاریمی. ده کی بگم تا ونشه می سر کولا؟ آها، مره یاد بمو سید شرف‌شاه. خلاصه هیچکی می گله نوگفتی، خلاصه هیچکی می گله نوگفتی، پیسٚ کلاچه می سره فوکفتی. از جٚه می بدتر آدمأن نام اویر، مردومٚ خانه پلا بوشقاب فگیر. کوچه سرٚ پس بیگادٚ زاک و زوک، جٚه را سرٚ سک هتو تا خرس و خوک. تات و ایلات و اوروس و ارمنی، میشه میله ا شیونٚ فومنی. حمام خوس و قبرٚ سرٚ حلواخور، ساقانه خدمتگارٚ زای کون‌نوشور. جٚه داد بیگیر تا فارسی به فریاد، هر کی جٚه را بمو مره گاب دوخوأد. هر کی جٚه را بمو مره گاب دوخوأد. دردسره هچین ندم، درازه. سجیل فگیرانه خودا نسازه.